Амчыбжь ашӏыцраква швхӏырдыритӏ. Ашвахьа Алашара апны шопер хӏва йызпхьауа артмакъ чкӏвынква шдрыпшдзу йапхъахауа атшыбжьараква алгатӏ. Амастер-класс Джыр Диана йакӏвлыршатӏ. Ауи йалаз зымгӏвагьи дара йгӏалырхыз адизайнква ашоперква рчпатӏ. Апсабара йазарымкӏва арат артмакъква ансимшы йнкъвугарныс майрапӏ. Даргьи уахьчӏва амода йанъалитӏ. Алашара адуней адкӏылара ансисквша апхын йапхъахауа амш агӏан абаза кытква рпны йадгалуа асабиква гвыргъьахъвква йрылазлитӏ. Сынчӏвагьи июль йапхъахауа Алашара анхагӏвчви апхӏвысква асоветква йрылаквугьи рыцта Дарыкъвакт, Гвым, Албыргӏан, Къвбина рпны йаъан. Ауат асабиква рхъвмарра хъахьхъысквагьи ачӏапӏиквагьи зигӏва-зигӏва йдрыпшдзатӏ. Согӏата йыршаз акъынфатква ахвыцква швабыжта йыргвапхатӏ. Къарча-Черкесск апны дсасын опера ашвахӏвагӏвы, уыжвгӏанчӏвылагьи классика эстрада апны зыгӏвчва рыцӏа мчы кӏкӏауа дрызаджвыкӏта йпхьадзауа Татарстан апны гӏатгылара зму артист Жалилов Альберт. Асас йгӏайра збзиру Алашара жвлара адкӏылара акӏвпӏ. Ари ауыс йацитӏ культура ареспублика аминистр Агырба Зурабгьи. Черкесск апны Жалилов Альберт амузыка апхьартаква рапхьагӏвчви рарыпхьагӏвчви дрынйатӏ. Ауат уарад шыргӏвыз, назыргӏвыз гӏалатта рыларгван йыргӏвытӏ, йырчпара атахъугьи райхӏвтӏ. Даргьи ауи йхӏваз анрыларга, йара ауаъа рашвахӏваща тшапсахтӏ. Дана хӏуагӏа бзазуз Кавказ айсра шапшаз ауи ацӏыхъвачӏвараква згӏалхӏватӏ. Алекцияква аклуб йалахъу рахӏваквала йадыргалитӏ. Йцӏыхъвахауа алекция июль 25-хауа атшын йакӏвшуштӏ. Ауи дгӏаквчважвуштӏ Мхцы Рамазан. Спорт апны йгӏатгылараквали жвлара нхарали зыхьыз зыргаз Чыкв Расул чкӏвынргӏа русквала Къарча-Черкес администрация дитарагылрата дыргылтӏ. Ажвлара нхарала дадзалаз 10 сквша руацӏа йызнымкӏва агвып рпны йайгъьу нхагӏвыта дгӏалыркӏгӏатӏ. Асквш 2011 агӏан акъраль ауацӏа акытква рпны спорт нхара зымгӏва драйгъьта йадигалуата йпхьадзатӏ. Россия ауагӏахъа спорт ахча согӏата гӏайквнадыргатӏ. Уахьчӏва Машук зхьзу Россия шабгу йалапӏ. Ачкӏвынчваква ашӏыцра хъвыцракви ахътыракви шабгу йашӏыпӏ. Хъвыцракӏ кӏара швымазтын, ауат швызларцхърагӏуш, Алашара организация швгӏайта йгӏашвцхърагӏуштӏ, йгьи йгӏашвнадыргӏвуштӏ. Зымгӏвадзугьи хӏапшӏашвахуштӏ йхӏвусын Машук 2022. Хӏ-Ютуб аканал тшацӏазжвгӏвырквын, видео шӏыцкӏ гӏацӏцӏуазтын зламкӏва йнашвадзуштӏ. Швымш бзита, абзираква швымаз.